Labban bētan, šin mettan en Melnakrāntei etkūmps pastāi tikīntas stawīdas zigzdas skulptūris. Šin mettan tēman ast stēisan kursenikan gērbas. Mes widāimai skulptūrin en zukkas kjautai, en zukkas kjautai. Stawīda skulptūri. Stwi ast interessanti zmānents, kawīds permērka si, auwēruns swāise prūsnan. Nu, bet gal tau kaip idėja tada, šiaip va įdomu. Nu, jeigu ne mūsų, ką, nu, šiaip jo. O apie kokybę, kaip jinai, ką, kaip, nu, tu tiesiai šviesiai, kad ko tu nori, nu, aukštos kokybės, o kaip? Sta ast Eduards Stelmacheris, tāns bēi pagruntinuns Melnakrāntis kurōrtan, teinū wot stawīds ast. Ēimai tālis, sta ast Kursjan mārjan pūkis, spārts interessanti. Mennei palīgu ka nika stawīdsmu kāigi en, ka nika indēniskas, mennei prīnesa. Aha, jāmai tālis. Sta ast Zigzdas supnai. Ši skulptūri ast bilīta Zigzdas supnai. Zigzdas supnai. Grazzu. Saūli swāiksti. Dirēimai, ka ast tālis. Stwi ka nika ni ast eīsku. Skaitāimai pabilīsnan. Aha, sta ast prastai interesiskan. Interesiskan. Nu, mazzi būtwei. Mazzi būtwei. Interesiskan. Interesiskan. Sta ast stawīds kurseniks, stawīds kurseniks. Stwi as widāi, kāigi iz tenesse kērmenin, iz tenesse rūkans lēzja wārnis, lēzja stawīdas wārnis. Ši skulptūri ast bilīta Stēisan wārnin engabtajs, Stēisan wārnin engabtajs. Wārnis, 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 be panzdau laīwai. Tāns iz wissans pāusans, pastippai, pastāi ebzūrgits pra wārnins. Be dabber ast enēisenis, kāigi ainuntkwei ezze rikisnai ast enēisenis, mazzi būtwei en tenesse dūsjan, en tenesse dūsjan anga, as ni waīda kwēi, be dabber pautai, pautai. Stawīds ast Stēisan wārnin engabtajs. Dirēimai tālis, dirēimai tālis. Sta ast zmānents zuks. Zmānents zuks. Aš dar gyvenau čia ir dirbau, žvejybą čia kiek gavo, tą būdą. Jo. Sta bēi zmānents zuks. Adder sta ast kurseniks, stēisan wārnin engabtajs. Tēt kāigi as widāi, stwi tūls ast ezze zukkans, beggi kursenikai prei zukkans, pastippan gīwatan mērīwusis ezze zukkans be ezze wārnins. Adder sta ast bētas atmosfēra. Kursjan māri, Kursjan māri plūja laīwan. Kursjan māri, be stalāi zukaunikai prei krantan. Stawīdan spārts grazzu bētan be zigzdas skulptūris. Sēimans ērdiw.